Hello, good morning, viewers. Aji tu aman church prayer committee loi kena picnic ahi kena ase. Aji la din te ki ki kuribo ami update kuri thakibo. Apni khan skip nakuri na sai thakibi. So, watching na mazo mo dase. Dei, shini sa. So, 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 so. Dei, yam de mazo mo dang, dei, dei. Hoishe, hoishe. Captain bo na trisha. Siya ka anye juram lu jang ase so. Siya bo na trisha wa. So. Azo bo lu kung do. Azo bo lu kung do. Azo bo lu kung do. Marü akoto lacho, tüsho rokachi alan ki kingachi nü lang lacho. Tüsho, i ayung alu bale mürü, khünyirü mülung yürü shecho, nü khünnü, thakashe mi, khünyirü kyak, khiti hadi alan la jide tüsho, manyi khokde khünyirü she la shecho, tüsho, yungba atsüba tonglim, atan de, tüsho nung atan de, tüsho thakashe mürü she mümükya, khünyirü she mümükya, miyam she mümükya, nibir she mümükya de, rokachi nü lang miba la. Hade ike, kinunü hade hade zacho, tüsho, kinunü, hung, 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 hung cho, tüsho, kinu ju ike, mihtsürünü amükyo, tüsho, api ju ike yancho, ike minyan müko she, tümü isanü tümü ba. Azobo akhiung chingpü. Tüsho apinü tüsho atsa mütsü thada she mamu. Apinü tüna khübün tolang aliberi yakli nangde. Aji ayi darüm khyamde lang isa bolung asühde lacho. Are you sleeping? Are you sleeping? Brother Jun, Brother Jun, morning bells are ringing, morning bells are ringing, ding dong ding, ding dong ding. Akim jide ini jibla. Kheaka iyo topic ju, thununü hanangde kungtode ina thaba. Kheaka thunu junü, kheaka, api ju kheaka, ayam ching ju, igi de süsho, de sho, ayam ching igi de süsho gishe, bong junü, kuka, kaka, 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 de kungso. De sho kheaka she kagi, alo ching ade, ji mu a ju züdo, tümü tümü ade süsho ju gi de sho kheaka, thunu junü kheaka, arübale, ji mu la sho mu züsho, ji zo sho, api ju ki da süde, kuka kak süde, apinü ju yung chode, iyo topic ju hana arüna. Isa yakli khülang ju. Isanü binbah le, busu la, bin la, kamüli bin la, dikhi mümükheachi isa bonü, khülang dikdar sachi de hade lacho. Ta hode ju isa ju, chakri mani gibünü, sülanga chiba, atsünü usa le. Makshe, nini mung ju Christmas ye, de yoka, alem de yoka ba ba, asü lang kibo si kami isa ko. Jone Christmas isa sung kami, asübo Christmas, yambo sakam ji Christmas, de sho yonyor de yak ching, yamyang de yak ching, tiriri la ki, mung zi sübo Christmas a de, de tiok jo, jone alala ne, yinyi de mo shimo de ne ju ba ba, ki ni ne ba, Christmas sangdung ju isanü shuanü de de thayok ju. Ariki, isa 2020 kam chi, kami kam na kumi, chin biak ba ne lam, chumbu miet sang, alon ni miet sang, alon ni shi chang, hangbung ha shu malang adip ariki, ini chaka chang yung ni dumu thachen, ini gi hu ki, milim ching na hu ki, isu ini dumu thaki, chumbu na chang ji ki, alo ji ki, ini kim ji she, mimi de imu long jang ching azi gi, chu chen chen na hu ki, Thrünpuh yu kheak nü hoki. Tüsho milim chingnü hade atsübe de, tha hoki. Imu rongkheak ching, thakülim ki ju. Chang yunü dümü thabanü, hoju tsü igi thala, hoju tsü igi thala, ini thakal. Mimi ju alala Thrünpuhnü hoki limkhit ki. Ju iyo yu history kheak nü hoki. Chang nü, mi dürünü aram bosho, hadi khongde. Kinyang chingnü, chini, keba, hadi chini, moko, hadi chini. Bosho, amnyan, hadi chini, kizina aram bosho, alala chak chak kaba, akok mi tari ba, im ki i, ribida kuni keba le. Hadi, yüz kilo, akok kaba chini. Judung nung na ramba iya de, i rest iya ba de. Chakri ato soje i ju, Satan kechi na laki, i so mak nang biye, so de kena to boche de, i ari cha, shen de kati, na tem chuna. Tem chika na ja, kinim kalang ching, ina, ki de meja de, ina hoji, Bible de, sa de, ina, sa de, la de. Ju, asu de, de sho, isa de kan siki, mung de, so, yin chi, kya thaba. Khongbi khongde, sa bing sa bing da, hojo khun. Hojo Bible ki da manga mi sa ba ina. Kim de sa da Abraham de, hojo Bible hojo, kya ba le ina, aza ke le ju sa ke, hojo, che de sa ina, ina pas ni ju da aza che ni ju ina. Ish asi ke ni ju. Hojo yu mok ju ba le ina, kun sa de ju da aza, ki ma ro ju da e de. Hojo yu kan aki. Ani chak ma chuk bu chi de timi mi mam la. Sho, ani ni kin chini ram de dum thaban ni ani chak chuk. Ani de chini ram de duma suwa ni, ani de chimna suwa. Dumi mi ma mala de chini ga mala. Nuk si chak ma nya. Saka buji kamdo. Tama. Haya. Zila, zila, zila. Amahan prathana kina kuribo kuiye. Amahan manu tok pora itu uthai di dina prathana kuri. Aro manu tok pai kina itu lobole mon nohoile amahan ni kunba pora to. Time dibole napara itu nisina bi eneka na, ki kobo, jabole napari kina eneka bi phelai di. Eneka nohoi kina amahan kun hi prathana bishi lagi ase, amahan pora itu khan la ghor te jai kina prathana kuri dibo lagi. Aro atma te mori kina thaka amahan pora itu prathana kuri di kina aro counseling di kina amahan itu anibo lagi. Chak yak li atsün mo chodo, sheri bo yak li atsün mo chodo. Ine chak yak li atsün mo chodo. Taman de so isa taman tum khunung tum ki hadi. Sa de la ki du. Chak ye. Ike ju lang tsüla de she yung, de de she de ki, chaka she, isa limbe be ne de ba. Khülang de man ne, mütsü le, tüsho ne atsü lang de ya, ha de ta sho de ki. Khülang mulong de so de de she a. Abi ne ki ni ta sho de isa ju. Isa limbe de ne ju ta do. Isa tek da de, isa atsü lo ba de, de de isa yakli müta da na de. Ade, khülang rhimo, yakli mütsü ki ju, khasho ju mütsü tana rhimo ki na. Ade, yaka yaka de, khülang nimung khülang arüba, yaka yaka khülang lak ni do. Ju ne she i ju de yakli mütsü. Kide mak she, isa ki ni hadang de, amung ba de, lima mala. Mena ta shi ya do. Isa jum hada ki ba de, hada dum ji ba de. She ne she lima mala. She, shum bu, isa lung la ki ho de. Isa yo ba sa de ba. Isa she, isa lim de bu de ba. Alo dare ba. Mission chairman secretary de ba. Jakashe de ba na bu de de jakashe isa lung. Nüsa shi mo hi de la la she. Office shi mo hi de la la she. Zo ba har ha. Kini ar lung asü ba. Nung shi kün apu hurkyak mane. Alo kang chine. Ki kung de hanang de ke so. O Atungpuh, nü kilim makshe jihpü, tüsho o achangbebuh Thrünpuh, nü mung kuki ching khün thsüpü ha küde atsü. Yapsu aban nü amüyu akheamürü mülakhi, tüsho ajing aban nü mulonglam kukhi mükheahshihpü thsungkheaknü, yinchinu binki khün thsüde, tüsho harp khungbe, tüsho arihde akhungbe nü. O Atungpuh, nünü rhimo ato rhimo ki ching, I asühde kamshang. Tümü tüsho nünü tümü rhimo kheah, ju thsungkheaknü. Tamkhüntamnü wunü alonü akhapshihchoh. The power of prayer shook the world. Date 27, khinu 11, kam 2023. Mahsam tangpung langa, preach, Münchi akin asho. Bingkyu, Mrs. Rugenla, tamkhüntamnü khunung. Tamkhüntamnü pü, Mr. Jungku, tamkhüntamnü khunung. Khün thsüpü, Amüsüh Rümkhepü, Mrs. Hinla, tamkhüntamnü khunung. Makshe yu thapü, Mr. Züngküm, tamkhüntamnü khunung. Thrünpuh shi khün thsüpü, tamkhüntamnü khunung, ICU tsüla. Atü tsukhu thapü. Adümüna, isamba ju imichinanga. Michin tangka nimung amani. O Atungpuh, Atungpuh, o amüsüh, o Athamrü, ha lo nü mungshi chode, alo ni hanini thsungto. Ataki alo thsungto nü thsungkheak nü. Nü jele amüsüh bin, amüsüh bin ladarüdo. O thsungkheak she, amüsüh bin, amüsüh bin ladarüba, ha lo ni. Kurungcha, nü thsungkheak nü, o lep diki. Ladarüdo, chini ha jimsing, isa sikhi laso jimsing. Nü mungshi bi thsungkheak nü, kurung khülang thsübah nü. Arü ki, arü apo. Alomi alalanü asü asüde, asüde ya. Api mung mürüda ki thsang, api ki mürüda mungshi thsü. Thrünpuh ki thang, nü rhimobo du, kutu sho asüde na. Lu toki nü riribo nü, luki mükhenba. Alomi alalanü nü kinamba, tüsho nü mungshi ki khenba. Adungbo, de shakjuna, nimung aban jidela, kimatsü alala o kamde zocho. Nünü tripti Adungbo, kilimnü nü arüsho, maloro yakti tripki, Adungbo nü sojiba. Therula di Adungbo, kilim arang. Alomi jingde yusha, isanü kinli socho. Amüyo müla kibyo, jiki yusha. Alangdi isa rangdo, alomi chingla choki. Milim nangdi alala, o kamero. Nünü tripti Adungbo, kilimnü nü arüsho, maloro yakti tripki, Adungbo nü sojiba. Therula di Adungbo, kilim arang. Khristanrü ko alala, ini atsa kambagi, shido tsung kyangnananam, yela choki, infection ni momojo, kadara danti bana, nanadi Adungbo ni, limro lowa. Nünü tripti Adungbo, kilimnü nü arüsho, maloro yakti tripki, Adungbo nü sojiba. Therula di Adungbo, kilim arang. January nü arükhi, khihni aluba arükhi, khihni thsungkheak khülang pü, nimung kheak tingi khihni. Isa tamkhüntamnü khunung ching tümü mishi mi lumasa, tuksu ramba le, borü lung yanide mükukde müla. Fellowship luchoki Friday, tamkhüntamnü khunung, kim alala ching Friday, kim akin kheak luchoki shelang she, marukukde müla de alala, asühde nü arüshihkhi. Thrünpuhnü isa rhangdung tüsho yambuk thsüde zojihdo. Jumonü isanü kheaküshe borü zübü thsüde tümü mürhimo. Borü mulong asühbe thsüde mürhimo. Isa borü de ki bolung. Agu ni bebah arüdo. Pastor ki kide makshe de tato. Kide lang yam ki khülang a. Zürübo küde la, tü alala küji. Abi ni bebah arü ki ju. Finishing ju first class a de. Kamdan ji küde arüdo ju isa ku mulu ku arüdo. Tütüshe kamkheam münsi da ha ju su ala ki ju. Jisu Khrista amüzho salam. Makshe de mün khülang ye pütha bo. Isa mi kuching. Aku be ching mung shi so. Kanam de isa gima tsü, shi mung wa tsü, mung tsü. Isa gimi. Wu mung shi aku mung. Mung shi so. Mai gima ching. Isa, tangi ro, jini shi, kide mak shi, isa pastor ni jero. Kanam de, isa kamu dam kuru. Kanam de gani de, jasa shi. Asü de na, ro ni yang tua. Azo sir ro, mung shi pa. Isa pastor. Mukhunung yo limbubu lakhi ayan isa ukhuh dangkirbo isa mission bo tüsho mission, isa pastor de. Ahi tüla la shi na lüm. Khunung ha mission bo. Mission shi na lüm no tüsho ina tsaka. Bricks bo nangde alu takba shi lo takba tüsho ina tsaka. Iwa hi tüla la. Isa mission bo shi na shi iwa hi ba. Shi na mo. Lümde dangkirbo. Khuni ha, mukhung ha ju ha. Ini chide makshe isa leader. Isa ju leader de, isa ju si leader functioning aja si, di machuk la, dala machuk la, isa le. Mua sa leader, asa sa la ju leader, asa si, isa le abi leader, suba abi lang, inong de, isa ro lang, inong de, ro. Working mechanism, yun asu si, inong, leader si, mo gu, office si, mo gu, si.